السلام علیکم۔ آز چھُ یِوان فقیٖر رحمان ڈار صٲبُن دۄہ مناونہٕ۔ أسۍ چھِ تمام لُکن ہٕنٛدۍ واریاہ مشکوٗر، کیازِ یِمو کوٚڈ یہِ پنُن وقت، یِم آے یوٚتَتھ یَتھ دۄہَس پٮ۪ٹھ، یِمن فنکارن ہٕنٛدۍ واریاہ مشکوٗر، یَتھ منٛز چھِ یِم گُلوکار آمٕتۍ، یِمو کوٚڈ یہِ پنُن قۭمتی وقت یوٚتَتھ، تِہِنٛدۍ چھِ أسۍ واریاہ مشکوٗر۔ فقیٖر رحمان ڈار رحمتہ اللہ علیہ، یِہُنٛد دۄہ اوس یِوان مناونہٕ ہر وقتہٕ 14 مے۔ کینٛژن ٹایمس آو یہِ ڈالنہٕ اورٕ یورٕ، اورٕ یورٕ۔ آز کوٚر اَسہِ مخصوٗص یہِ پننِس ڈیٹس پٮ۪ٹھ تیار۔ بیٚیہِ چھِ یتھ پٮ۪ٹھ اَسہِ اکھ رونقی سانہِ خٲطرٕ۔ رحمان ڈار صٲبٕنۍ بٲتھ ٲسۍ زبٲنی زبٲنی اورٕ یورٕ پھیران، یِمن اتھ ٲس نہٕ کِتابا وِتابا کینٛہہ۔ اَسہِ چھِ اتھ پٮ۪ٹھ محنت کٔرمٕژ، اَسہِ چھِ اتھ وارٕ کارٕ اکھ کِتاب شایع کرٕنۍ حظ رحمان ڈار صٲبٕنۍ۔ چاہے تَتھ منٛز 30 کلام چھِ یا 40 کلام چھِ، یِم چھِ رحمان ڈار صٲبٕنۍ۔ أڑۍ چھِ پَران کلام، لیکھُن چھُ یِوان رحمان ڈار صٲبُن۔ سُہ اوس نہٕ رحمان ڈار صٲبُن آسان کینٛہہ۔ وۄنۍ کٔڑ اَسہِ اَتھ کِتاب، باضٲبطہٕ بَنٲو اَسہِ، یَتھ منٛز یِہِنٛدۍ 34 کلام چھا کِنہٕ 36، بَس یِتی چھِ یِہِنٛدۍ کلام۔ اَمہِ زیادٕ چھُنہٕ یِہُنٛد کینٛہہ۔ دوٚیِم چیٖز، چھِ أسۍ واریاہ شُکُر گُزار یِمَن، أزکہِ یُس یہِ سوشل میٖڈیا چھُ یِہُنٛد، یِم چھِ اَنان ہر کُنہِ جایہِ تشریٖف، یہِ سون کلچر چھِ واتناوان ہر کُنہِ اَندَس پٮ۪ٹھ، کوٗنَس کوٗنَس پٮ۪ٹھ دُنیہِکِس۔ کیٛازِکہِ اَمہِ سۭتۍ چھُ سٲنِس کلچرَس اَکھ وۄدبو میلان۔ اَکھ سون کٲشُر بَچہِ، سون کٲشُر موج، یہِ چھُ اَتھ سۭتۍ فیضیاب گژھان، یہِ چھِ زانان سون کٲشُر کیٛاہ گوٚو۔ بہٕ چھُس تمام لُکَن وَنان، کیٛازِکہِ یِمَن دۄہَن کٔرِو سپورٹ۔ یہِ اوس اَسہِ پَتھ کالہِ پٮ۪ٹھ کلچر پَکان۔ اِنشاءاللہ گژھِ اَسہِ یہِ پَکُن برونٛٹھ تہِ۔ نہ گژھِ یہِ سورُے۔ ییٚلہِ اَتھ سٲری سپورٹ کَرَن، تیٚلہِ گوٚو، روزِ یہِ کامیاب۔ أسۍ تہِ چھِ کامیاب۔ بہٕ چھُس رحمان ڈار کمیٹی اَکھ ادنا خٲدِم اَکھ۔ تہٕ أسۍ تہِ چھِ لُکَن ہِنٛدۍ سۭتی، أسۍ چھِ لُکنٕے وَنان، دَپان چھِکھ، تُہۍ کٔرۍتو اَسہِ سپورٹ۔ باقٕے چھُنہٕ پَرواے کینٛہہ، باقٕے یہِ سانہِ دَستہٕ آسہِ آیِندٕ، تہِ کَرو، اِنشاءاللہ الرحمن۔ تہٕ آز گژھِ ییٚتہِ کِتابہِ ہِنٛز رونمٲیی ییٚتِتھٕے۔ باقٕے ییٚمِس کِتاب ضوٚرَتھ آسہِ، تَتھ کیٛاہ آسہِ ہدیہٕ تھوٚومُت، تِم کَرَن سُہ ییٚمہِ کِس پرٛیزِڈَنٛٹَس سۭتۍ رٲبطہٕ، سُہ کِتاب ہٮ۪کَن تِم نِتھ اَصٕل پٲٹھۍ۔ سُہ چھُ اِنٛگلِش پٲٹھۍ تہِ تہٕ کٲشِر پٲٹھۍ۔ تَتھ چھُنہٕ کانٛہہ محتاج، نہ حظ مےٚ چھُنہٕ کٲشُر وۄتھان تہٕ وۄنۍ کَتہِ پَرٕ، نہ سُہ ہیٚکہِ بَچہِ تہِ پٔرِتھ آز، کیٛازِ آز چھُ زیادٕ اِنٛگلِش روزان۔ سُہ چھُ اَسہِ اَمہِ موٗجوٗب لیکھنٲومٕژ اِنٛگلِش پٲٹھۍ۔ ییٚمِس تہِ ضوٚرَتھ آسہِ، سُہ کَرِ سٲنِس پرٛیزِڈَنٛٹ صٲبَس سۭتۍ رٲبطہٕ، سُہ ہیٚکہِ نِتھ سُہ۔ رحمان صٲب ڈار سٕنٛدِ زِندگی پٮ۪ٹھ وَنہٕ بہٕ اَکھ کَتھ، دَپان، بوزنہٕ کِنۍ یِم اَسہِ سٲنۍ زِٹھۍ ٲسۍ وَنان، دَپان، یہِ حظ اوس قٲدِر صٲبہِ کینٛہہ نہٕ، یُس چھُ قٲدِر صٲبہِ کینٛہہ نہٕ، سُہ اوس پیٖر رحمان ڈار صٲبٕے۔ رحمان ڈار صٲب اوس قٲدِر صٲبہِ کینٛہہ نَس پیٖر۔ اَمہِ برونٛہہ کُن چھِنہٕ، مطلب، أمۍ سٕنٛز تیٖژ تواریٖخا نٔنۍ کینٛہہ، کیٛازِکہِ یِم ٲسۍ اَکھ گُمنام شٲعر، یِم ٲسۍ نہٕ زیادٕ دُنیا پَسنٛد کینٛہہ۔ پَتہٕ درٛاے یِم نٔنۍ 10 وٕہٕرۍ، 100 وٕہٕرۍ تہٕ یِہٕنٛز چھَنہٕ زیادٕ نالیج کٲنٛسے۔ وۄنۍ کانٛہہ ہے وَنہِ حظ چھُ ہُہ، پَتہٕ حظ چھُ، نہ سُہ چھُ اَپُز۔ رحمان ڈار صٲبَس اوس قٲدِر کینٛہہ صٲب طٲلب، بیٚیہِ تہِ ٲسۍ تٔمِس طٲلب کینٛژھا، تِہُنٛد ناو چھُنہٕ وٕنہِ پَتہ کٲنٛسے۔ بیٚیہِ آو یہِ دۄہ، یَتھ دۄہَس آیہِ آز گٔے یَتھ بِلکُل 50 ؤری مَناوان۔ یہِ چھُنہٕ آزکہِ پٮ۪ٹھ یِوان مَناونہٕ کینٛہہ، یَتھ گٔے 50 ؤری رحمان صٲبنِس ڈار دۄہَس مَناوان۔ کُنہِ وقتہٕ گوٚو یہِ بنٛد تہِ، ہُہ تہِ یہِ تہِ تحریٖک موٗجوٗب، مگر أسۍ تہِ رُکے نہٕ کینٛہہ، اَسہِ تھوٚو یہِ کنٹِنیوٗ چالوٗ اَمہِ سۭتۍ لُکَن ہِنٛدِ اَتھٕ واس سۭتۍ۔ رحمان صٲبِ ڈارُن چھُ یُتُے یوت، رحمان ڈار صٲبُن کلام یِم چھِ، یِم چھِ اَکہِ تھدِ پایہِ کلام۔ یَتھ منٛز شیٚشرَنگ چھُ، ہَفرَنگ چھُ، ماچھ تُلُر چھِ۔ یِمو سۭتۍ، یِہِنٛدِ پَرنہٕ سۭتۍ کینٛژَن فنکارَن تقدیٖر بدلیو، تِہُنٛد نظامٕے بدلیو۔ یوٗت اثر اوس رب الکریٖمن یِہنٛدِس اَتھ کلامس دیُتمُت۔ یِمو تہِ یِہنٛدِس کلامس پٲروی کٔر، تِہُنٛد تقدیٖر تہِ بدلیو۔ انشاءاللہ، اَسہِ تہِ چھِ وۄمید، أسۍ تہِ چھِ یِہنٛز خدمت کران۔ سٲنِس تقدیٖرس تہِ کرِ اللہ تعالیٰ تہٕ بیٚیہِ أمۍ سٕنٛدے وصال تہٕ اَسہِ تہِ۔ تہٕ باقٕے کیٛاہ، باقٕے چھُس بہٕ تمام لُکن وَنان، أمِس رحمان ڈارس بٔرِو لول، تۄہہِ چھُو خۄدایَس نِش درجات۔